Kačo šie, hepukka, Liida. A kun on šuuri. Tämä on hepukka. Vot täššä vielä yksi on. Kačo šie, kun kašvau. Tämä on hepukka. По-русски tämä on княженика. Или поляника. Häntä ennein muinoin šanottih vielä царская ягода. Šiksi kun hiän on очень редкая ягода. Ei häntä kašva joka paikašša. A Šuopaššalmešša kun on täššä. Kačo šie, niin kun on. Kačo, kun minä hepukka. Ai jo. Kun on šuuri. Vuota šie, onko tiälä vielä? Ei nyt, ei ole, ei löyvy. Kačo, pane šuuh. Kačo, täššä vielä on, kačo. A täššä, kačo šie. Kačo šie, ihan kolme. Vuota šie, kačo šie. Kačo šie. Pane šuuh. Kačo šie tuošša. Pane šuuh. Ei, vuota šie, panemma, viemmä kellä ni gostinčakši. Tämähän on ihan herkkuruoka. Herkkuruoka. Ei tämmöistä kašva missä marjua näin kaunista. Vain Karjalašša. Kačo šie, täššä. Šuopaššalmešta tuoma hepukka. Onko tiälä vielä? Ei ole. Hepukkaiset kaunehet. No, joko šyötät